Yang namanya anak buah son lebih tinggi dari bos, ang. Tapi kalau bos seperti Tuhan Yesus saja su buat itu, dan Dia datang dari sorga, na botong ni apa? Salom, senang sekali kotong bisa ketemu lagi atau jumpa lewat mimbar UBB yang beta sangat percaya memberkati kotong semua dalam kotong pung hidup. Nah, sebelum hari ini botong ditolong oleh firman Tuhan yang baik dan menolong botong pung hidup jauh lebih berguna, baik untuk Tuhan punya nama dengan kotong pung sesama, mari botong berdoa. Tuhan Yesus, kotong tau kotong pung diri ni sapa di hadapan Tuhan. Tapi Tuhan pung bae tu tutup botong samua pung sonde bae, sifat yang sonde laku-laku. Nah, itu botong percaya karena Tuhan pung firman yang suci, yang pimpin kotong tiap hari, supaya kotong kanal Tuhan, kanal orang lain, dan kanal botong pung diri. Hari ini kotong mohon Tuhan tolong lewat Tuhan pung kebenaran firman, supaya kotong hidup dan kotong menemukan hati yang paling senang dekat dengan Tuhan pung firman. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Salom teman-teman, saudara-saudara semua, beta senang sekali kotong ada saat ini dalam perenungan firman Tuhan. Dalam catatan bagian ayat firman Tuhan, Yohanes pasal 13 ayat 1 sampai ayat 20. Waktu hari bae Paska balom mulai, Yesus su tau bilang, Dia pung waktu su sampe, ko Dia musti kaluar kasi tenga ini dunya, deng kambali pi Dia pung Bapa di sorga. Ma Dia sayang mati sang Dia pung orang yang ada di ini dunya, sampe Dia sarakan Dia pung idop anteru-anteru kasi sang dong. Itu waktu, setan dong pung bos su tusu-tusu sang Yudas, andia Simon Iskariot pung ana, ko dia jual buang sang Yesus. Ais Yudas su putus ko mau bekin bagitu, waktu Yesus dong ada dudu makan pesta Paska. Yesus su tau bilang Tuhan Allah yang utus sang Dia datang di ini dunya, deng sadiki lai Dia musti pulang kambali pi Tuhan. Deng Dia ju tau bilang Dia pung Bapa di sorga su sarakan samua-samua di Dia pung tangan. Ais Yesus bangun dari meja, ju buka Dia pung baju luar, tarus Dia ame satu handok ko ika di Dia pung pinggang. Ais Dia po'a aer pi dalam bokor kici satu, ju Dia mulai cuci Dia pung ana bua dong pung kaki. Cuci abis satu, ju Dia lap kasi karing pake itu handok yang Dia ada ika di Dia pung pinggang. Dia cuci dong satu-satu pung kaki. Pas sampe di Simon Petrus, ju Petrus tanya bilang, "Bos ju mau cuci beta pung kaki ko?" Yesus manyao bilang, "Sakarang lu balom tau soal apa yang Beta ada bekin. Ma lama-lama baru lu mangarti." Ma Petrus protes bilang, "Jang bagitu, Bos. Beta sonde kasi biar ko Bos cuci beta pung kaki." Ju Yesus manyao bilang, "Kalo Beta sonde cuci bekin barisi lu pung kaki, na lu sonde taika deng Beta." Ju Simon Petrus manyao lai bilang, "Kalo bagitu, Bos jang cuma cuci beta pung kaki sa, ma cuci beta pung tangan deng kapala ju." Ais Yesus kasi tau sang dia bilang, "Orang yang su mandi abis, cuma parlu cuci dia pung kaki sa, te dia pung badan su barisi. Memang bosong pung hati su barisi, ma sonde samua yang barisi." Yesus omong bagitu, tagal Dia su tau sapa yang mo jual buang sang Dia. Andia ko Dia kasi tau bilang, sonde samua yang barisi. Waktu Yesus su cuci abis dong pung kaki, ju Dia pake kambali Dia pung baju, ko Dia pi dudu kambali di meja. Ais Dia tanya sang dong bilang, Karmana, waktu Beta cuci bosong pung kaki, bosong mangarti apa yang Beta bekin ko sonde? Bosong suka subu sang Beta bilang, Bapa Guru, deng Bos yang hak parenta sang bosong. Itu pantas, tagal Beta memang bagitu. Ma kalo bosong pung Guru deng Bos ni su cuci bosong pung kaki sama ke orang suru-suru satu, na karmana deng bosong? Bosong ju musti layani satu deng satu. Conto ke, bosong ju musti cuci satu deng satu pung kaki. Te Beta su jadi conto kasi bosong. Beta bekin karmana, na bosong ju musti bekin iko bagitu. Batul, Beta kasi tau sang bosong, satu orang suru-suru sonde lebe hebat dari dia pung tuan, deng satu utusan sonde lebe hebat dari orang yang utus sang dia. Tagal bosong su tau ini hal dong, bosong ontong kalo bosong bekin iko bagitu. Beta sonde omong soal bosong samua. Beta kanal batul orang yang Beta su pili dong. Biar bagitu, ma itu musti jadi sama ke apa yang su tatulis memang di Tuhan pung Tulisan Barisi bilang, orang yang dudu makan sama-sama deng beta, su bale balakang ko jalan kasi tenga sang beta. Beta kasi tau memang sang bosong, ko kalo nanti orang su jalan kasi tenga sang Beta bagitu, na bosong bisa parcaya bilang, Beta ni, andia Kristus. Batul, Beta ju kasi tau bilang, sapa yang buka hati ko tarima bae sang orang yang Beta utus, na dia ju tarima sang Beta. Deng sapa yang tarima bae sang Beta, na dia ju tarima sang orang yang utus sang Beta. Semua yang terkasih dalam Tuhan Yesus, kalau kotong baca itu bacaan tadi, beta rasa di ini dunia ni, hanya Yesus yang bisa buat ini hal. Ketika Dia jadi sama ke jongos, padahal Dia orang hebat, kan? Dia ambil bokor kacil, Dia ambil handuk, sudah basu ini kaki para murid yang kamomos, yang babo puruk, yang kan kebanyakan dong nelayan to, jadi pasti babo amis. Lu bayangkan, kotong bayangkan e, kaka adi basudara semua. Kotong yang kadang ada level sadiki Tuhan tolong, sadiki karja lebih bae, gaji lebih tinggi, su pung makan puji luar biasa. Kadang botong lia orang deng mata sablah, botong omong son pake pikir-pikir. Tapi ini bacaan buat beta bulu kuduk ni marinding mati. Karena Tuhan Yesus ni datang langsung dari sorga. Allah Bapa utus deng Dia, tapi Dia datang Dia bikin hal yang, be jujur, son ada orang buat seperti itu. Memang ada satu beta suka, ada orang Amerika namanya Abraham Lincoln, disebut lembut hati, tapi be rasa Tuhan Yesus talalu jago, kotong hanya dapat percik-percik. Maka beta ketika baca ini dan ketika papa mama kaka ade ju dengar ini, Yesus pung perbuatan talalu luar biasa ya. Waktu dikatakan dalam ayat firman Tuhan, ketika Dia bangun lalu Dia tanggalkan Dia pung baju, lalu Dia mulai ambil bokor kici, lalu Dia mulai ambil handuk dan Dia seka ini murid dong pung kaki. Beta coba bayangkan dan coba papa mama bayangkan. Tiap hari para murid lihat lu ini berkuasa. Orang mati bangkit, kak. Orang lumpu jalan. Apa Yesus yang Dia buat? Nah, ini hari lu bikin yang jongos pung karja, budak pung karja, botong rasa karmana? Be yakin kalau be ada waktu itu, tau be pu muka ju mau taro di mana. Ini botong omong Dia bos. Weh, paling geng, ator botong pu hidup. Tapi tiba-tiba Dia turun Dia buat yang sebenarnya ada babu, ada jongos, ada botong yang biasa orang kotong parenta-parenta, "Weh, son jadi doi lu to, jadi lu karja kasi beta." Tapi lihat, ini botong pung bos besar, ini Tuhan Yesus. Ini yang membuat memang Injil tu beta pikir kabar bae. Karena Tuhan Allah yang paling tinggi datang son pikir-pikir. Dia bahkan ambil paling rendah supaya botong kalau mau ketemu Tuhan yang rendah hati, Tuhan yang bersahaja, Tuhan yang toe botong di dunia, nah, botong ketemu dalam diri Tete Manis Tuhan Yesus. Nah, ini peristiwa luar biasa ya, ketika Tuhan Yesus buat itu. Murid-murid pasti su bagalisa satu deng yang lain, dan yang paling tukang omong basar kan botong tau to, Ama Peu kata orang Sabu bilang, atau Petrus ni, waktu dia lihat itu dia bilang begini, "He, lu mau bikin apa? Ko kanapa Tuhan buat ini?" Be pikir Petrus omong karena wajar, ini bos ni, kak. Ini bos ni, kaka adi bapa mama. "Ko ni kanapa ko lu pung wibawa bagitu? Lu son pikir lu pung harga diri ko, sampe lu tondo ko seka botong pung kaki?" Tapi beta bayangkan Yesus pung mata hati, Dia pung gerakan. Aduh, memang ini makanya 2000 tahun sekarang kotong su lewat ni. Wih, botong kalo dengar cerita Tuhan Yesus, orang yang hidup tarkaruan ju, orang yang hidup son jadi doi, kalo dia dengar Tuhan pung kasih, pasti dia akan berubah. Iya, orang kalo hidup su kacau, lalu dia rasa son ada arti ini hidup, lalu dia lihat atau dia dengar ada orang kayak Tuhan Yesus, botong pung bos yang begitu hebat, tapi Dia buat Dia pung diri jadi kici ana. Pasti botong bilang, "Ini orang memang mengerti botong pu hidup, ya." Jadi ketika Tuhan Yesus mau basuh dong pung kaki, kan Petrus kayak, "Wih, ini karmana ko lu mau bikin begini?" Tapi Tuhan Yesus lakukan itu. Ini membuktikan bahwa kotong ni omong kerendahan hati ini, kotong balajar seumur hidup. Dan be pikir sonde ada orang yang langsung ada di satu, ke langsung dia bilang, "Weh, beta su paling rendah hati," atau "Beta su jadi orang yang paling rendah hati." Sonde, karena kotong akan terus balajar selama Tuhan kasih botong nafas hidup. Karena ini memang beda dengan botong pung keinginan. Kotong pung keinginan ini kan mau jadi nomor satu, capat tersinggung, merasa kalo punya jabatan atau botong punya doi banya sadiki, botong su lebih pintar sadiki. Pokoknya botong pikir botong pusat ini dunia. Jadi botong baca ini, botong harusnya malu, karena yang pusat dunia ini ni Tete Manis. Tapi Dia bikin diri ke son laku-laku. Makanya ini carita tentang Yesus talalu dahsyat, talalu luar biasa menurut beta, e. Jadi itulah bukti bahwa botong pung Allah dalam diri Tuhan Yesus sonde ada tara. Lalu berikut menurut beta, kenapa Dia benar-benar mengajari botong dan Dialah wujud kerendahan hati itu? Karena Dia su tahu di antara para murid son semua bersih. Dia tahu sapa yang nanti akan pasti serahkan Dia. Tapi lihat, Dia son bikin apa-apa, hanya kasih sinyal sa. Co botong bayangkan, pake kotong pikir yang pende-pende sa, yang biasa-biasa sa. Botong sa kadang-kadang sonde tau orang pung dudu badiri, botong baomong ke botong paling tau. Nah, ini Tuhan Dia tau samua. Dia tau lu terjadi apa ini hari, lu akan terjadi apa besok, Dia tau samua. Tapi Dia sonde sama ke orang lain yang, ini kan Yudas ni pasti. Dia akan bocorkan, Dia sonde. Mungkin ini ko, sehingga bukan Dia membenarkan, karena Dia juga bilang, sapa yang serahkan Dia lebe bae tak usah lahir, ya, dalam dunia. Sama ke Paulus bilang to di Korintus to. Tapi Yesus berpikir sama ke Paulus bilang juga, kasih menutupi segala sesuatu. Bukan botong bodoh terhadap orang pung kejahatan, tapi ya inilah Sang Kasih, Tuhan Yesus su buat itu. Maka setelah Dia basuh itu kaki para murid dong, Dia mulai ajar. "Bosong mengarti ko sonde? Beta su buat ini semua, bosong mengarti ko sonde? Bosong bilang Beta bosong pung bos, lalu Beta bos dan bosong ini Beta pung murid, bosong mengarti yang Beta su buat ko sonde?" Baru Dia mulai ajar kepada para murid, dan itu juga ajar deng kotong semua. Dia bilang, ya, yang namanya ana buah son lebih tinggi dari bos, ang. Tapi kalo bos seperti Tuhan Yesus saja su buat itu, dan Dia datang dari sorga, na botong ni apa? Nah, bapa mama, kaka adi basudara, begini kotong renungkan, e. Kotong hidup di zaman atau di dunia yang sekarang ni, orang selalu mau jadi pusat perhatian. Kadang juga orang dengan cara yang baik dan kadang sonde bae ju ang, injak orang lain pung kaki ko dia yang nomor satu. Kadang juga karena botong son suka deng seseorang, botong lia itu orang su mulai hidup bae, mulai ke orang kotong lihat, wih, mantap dia pung hidup, aja botong mulai kasak-kusuk, botong baomong-baomong son bae ko mau kasi jato dia. Nah, hari ini botong balajar dari botong pung Tuhan. Kalo botong sabut botong Tuhan pung ana to, dan Dia botong pung bos, maka botong balajar dari Dia. Apa botong balajar? Botong taro botong pung diri yang bikin lebe-lebe ni taro di Tuhan pung hati. Baru botong lihat, botong beda jao deng Tuhan. Botong sebut diri hamba Tuhan, tapi botong bikin diri bos besar. Harus orang soya botong, mau jadi nomor satu. Kotong omong orang semua harus dengar. Botong bukan Tuhan, tapi botong berpura-pura botong ini Tuhan. Nah, kalo kotong baca ini, Dia tu datang dari sorga. Dan Dia bilang, "Bosong sebut Beta bos besar, tapi bosong lihat ini bos besar buat hal yang jongos, babu, ana buah buat." Jadi maksudnya apa? Be pikir kotong ju son harus jadi keset kaki, yang artinya son ada harga diri, bukan itu ju. Botong tetap punya harga diri, tapi botong pung harga diri dalam Kristus. Dan karena botong pung harga diri dalam Kristus, kadang supaya orang tahu siapa itu Tuhan Yesus dalam botong, botong merendahkan diri. Dan be pikir refleksi terakhir begini. Banyakan orang-orang hebat di dunia ni dikenang karena dong pung rendah hati. Coba sa beta omong nama-nama, selain Tuhan Yesus pasti. Ibu Teresa, Mahatma Gandhi. Wih, itu dong. Hei, luar biasa. Martin Luther King Junior, wih itu. Dan banyak orang, dan mungkin botong pung bapa mama yang di rumah yang su buat semua untuk botong. Maka mari botong belajar. Sepanjang ini hidup, belajar dari Tuhan Yesus untuk rendahkan hati. Di situlah terletak botong pung hati dan jiwa mulia sebagai manusia yang Tuhan cipta. Tuhan sayang botong dengan Tuhan pung firman. Tuhan memberkati. Amin. Mari botong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan pung firman su ajar botong. Biar bukan hanya ajar, tapi benar-benar Tuhan hidup dalam botong pung hati, supaya botong belajar rendah hati seperti Tuhan pung mau. Terima kasih Tuhan Yesus, mulia Tuhan pung nama, mulia Tuhan pung bae. Botong sangat bangga jadi Tuhan pung anak buah. Amin.